Thulu ji yadi ja Ngangandu. Mwamavu Zanga mweshile diyala, jina dyayi Kaphashi. Kaphashi kizuwa kwayi kukwema matombe kusambo Kwilu. Kosu ke ditule kungiji Kwilu, kilwa kazauka, Ngangandu wamoneka. Okwene kukwilu ko wathu kayishi nyu ya kushikina ya kukwema kumaluvu, mukonda dya jingandu. Kaphashi ke ditule, wami ngoya kukwema matombe ketoka na nsambo ya Kwilu. Ngangandu wamoneka, aji: Kaphashi. Ayi woya kukwema matombe nsambo mo. Twendubanga na yadi. Ongudi twenduta yadi. Kizweke nye kizweke ukala ukuza no maluvu. Wendukalongeshela ditulu dimoshi. Kaphashi wikene. Kwayi ma watumbula matombe. Umate kokwema. Kizuwa kya theshi kweza kutunda maditula tatu. Uya kutula Kukwilu, ma uya kusanga Ngangandu mwenye kya hukanga. Kaphashi wadikola: Avo we, ngeza kya. Ngangandu: Wika mbote. Ako kwitu kenyo maluvu a theshi. Ayi wunthu wenyo ukwata woma kwa Ngangandu. Kilongi tambula maluvu e. Ta lukwaku nkanu jami mu. Mbe lukwaku lwende mala, usote muse mwendusanga muphimbi jikushi. Kaphashi woma wankwata. Aji wa, angandu yenyu ja athu, kehi ngenduta lukwaku nkanu. Aji kukale ni woma, na ulami. Kaphashi nkwetu wakolemena, wate lukwaku nkanu ja Ngandu. Lukwaku anonga nthethe. Sote nthethe. Kaphashi lukwaku walukatula. Kuko wamwihula aji: Kaphashi, wasange muthulu jikushi? Ninga sange muthulu moshi. Aji pike mbote. Ndaye. Maji sayi kizuwa iwendungita othulu ya yadi ketokala ntheta yami mo. Kaphashi aji kikola avo. Kaphashi wazawuka waye, tweli mbata. Ohakola maditula yadi maluvu kukuhuje. Kizuwa kya nkwakene kimoshi. Kizuwa kya tatu ma, kwatundi kya maditula wana. Ke ditule dingi kungiji, okutula Ngangandu ayo. Avo we, ngeza kya. Ngangandu aji na ulami, ki wenyu uhanga hidi dingi? Yuhange. Kaphashi wate lukwaku mala ya Ngandu. Umwihula: Na ulami, mwasange muthulu jikushi? Aji avo, ngasange muko thulu imoshi. Aji ke mbote. Ndaye. O Kaphashi uya kutula mwembu. Nukuku jaila ye. Aji wa, ayi mwadi wami, kikwenyu kwenda ku? Otombe jenu tunda maditula kushi? Aji wa, kwenyu tunda ngo ditula dimoshi. Aji ke mbote. Ma kezi usuku, Kaphashi nkwetu manzeka kutheta. Ehula: Ayi nga diyala, ngitangele kidi. Aji mhatu wami, ngendu kutangela dizusi. Maji ngendu kutangela didi kala ngo na ayi na nami, kujende dingi kwa nthu wengi. Mhatu aji mama, aji wami jeni nganyu sota di. Ngitangele, kazola kami. Ma Kaphashi aji phe. Ami yu ngayele kutumbula matombe nsambo ya Kwilu mo. Nge ditule kungiji, ngasange Ngangandu. Ngangandu aji: Ayi Kaphashi, waye kutumbula matombe ko. Nayi nami tukala kehi, tuta uphangu. Esu twata itoka dienge. Kizweke kizwe ngibishila kungiji, wakali ngunshila ditulu dimoshi. Maji kilwa ngumbana maluvu, wangitumina uta lukwaku hi ntheta jayi. Yu ngita lukwaku ntheta mo, ngosu yu ungihula se ngasange muphimbi jikushi. Ajo, yu ngokuntambusa ukwila ngasange mu ngo phimbi moshi. No mhatu laye Kaphashi aji: Ayi mbe ukyoya khatu. Ngikyoya kyehe? Aji ayi wezuzuma. O lukwaku lu wota ya ndu mala, momo mwakala omidya. Kidi mo ujiha Nga Ngandu, ani wanjiha, maluvu ya mungu wawana dingi ya. Umona olamina yi. Wikwata, nite mphanda nda jamini. Kosu ki uta lukwaku mala mo, ki wendu kwila wesunga midya yabatu. Ngangandu kendufwa? Ayi, wendufwa. Kaphashi aji ee, a mhatu wami, wendu ngisumbisa, kazola kami. Aji ee, ayi mbe wezuzuma mwene. Kaphashi ma nkwetu oshikina. Nonga mhatu phe aji ami leka luyo kushinjila. Ningila mwenyu Ngandu yenyi, wenyu wana na maluvu. Ende nokungiji. Mhatu aji ami kungendu zawuka, wasambela munshi. Kaphashi wazawuka wayi, weme maluvu, kukwaluka yo kutula Ngangandu. Ngangandu aji na ulami, ayi Kaphashi, ngenyo kutangela, ngikehya. Aji wa avo, wenyo ngitangela ukwila ami hanya ngendu kuta ophimbi ayadi? Aji wa ke mbote phe. Ta dingi o lukwaku mala mu. Aji ngenyo kutangela okehya. Ayi wenyo ngita ophimbi ya yadi, ma ntheta jami jikeni mwenye avo. Ajo wa. Kaphashi no wayi wate lukwaku njibela. Ma no lukwaku olute njibela. Osunga mo lamina. Wete mphanda ndamina. Weswelela lukwaku lu lwenda nkanu ja Ngangandu. Kilwa kiza kusunga, ma Ngangandu wambweta lukwaku nu mazu. No Kaphashi wadikola: Ayi we! Ayi we, ngifwa! Avo, ngifwa! Nokukwa jiha. Ngenyo kutangela yo Kaphashi. Ayi wenyo ngita mithulu ya yadi mala mo. No Kaphashi aji mbe kikuma kya hi, avo wajiha? Aki ki hiwate mphanda ndaminwa? Olamina kwa? Aji lamina. Mbe wengite olamina yene. Aji avo we, kukuja mwe wengi dingi omakutu. No mhatu wala nsamba mo wadikola: Ayi we, mwadi wami wendufwe, mwadi wami wendufwe! Woma wankwata. Kaphashi wadikola aji ngifwa! Ngifwe! Ngangandu aji na ulami, ku wendufwe. Ayi wendu ngikatula mwenyo, maji nge kukweleke. Ngendu kubatula ngo lukwaku. Kaphashi lukwaku lubatula kwa Ngangandu. Kaphashi wasala kinema. Okajenge kenyo okajenge, phange jami, kitwakata. Ko kakala ngo mwene kethu esu. Kikutu kyenye kikutu kikala ngo kethu. Se kwila kya kyayi kunthu wengi, ma kyo kendo kala dingi kikutu. Nimwe twifina hudi. Tomane.